መርሐባ ብኩም ሐሻይም መተቅብላትና፣ ምድር እንዴ ትሌና፣ ክማ ልሙድ ለእግል ዮም ድሉይ ለሀለ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ዲብ አኽባር ምስልኩም ለጸንሕ አሚነ ሀይሌ፣ ሰልፍ ኩሉ አርእስ አኽባር። ውቁል ልኡክ ኤሪትርያ ልእከት ርኢስ ኢሳያስ እስክ ርኢስ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን አብጽሐ። እት ባጽዕ ሐሽም አልበሰር ስርጉል ዐመልያት ዕንታት ወዳ። እት መዲነት ከረን ተእሂል እዳረት ወማልየት እግል አዋልድ አንሳት ተሀየባ። ሩስያ፣ ትርክ ወኢራን እጅትማዕ ሱላስ ሰርገለያ። መትለማመድ ዐስከርየት ድወል ትጃምዕ ሻንጋይ አንበታ። ጣሊባን አፍጋኒስታን ልኡክ አስክ ኢራን ናድአ። ምን አርእስ አኽባር፣ ተፋሲል አኽባር። ወዚር ሕስር ኻርጀት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ለተአሰሰ ውቁል ልኡክ ኤሪትርያ ዮም ልእከት ርኢስ ኢሳያስ አፍወርቂ አስክ ርኢስ ጅምሁርየት ግብለ ሱዳን ሰልቫ ኪር ማርዲት አብጽሐ። ልእከት ርኢስ ኢሳያስ እተ ደቀቦት ዕላቀት ሕውትነት ኤሪትርያ ወግብለ ሱዳን ወብንየት አሳስ ውሕደት መንጠቃት ለአተንከባተ። ርኢስ ኢሳያስ እንደ አትለ፣ ርኢስ ሳልቫ ኪር እግል ሰላም ሱዳን ለነስአያ መባደረት ሐመደ። ርኢስ ሳልቫ ኪር እብ እንክሩ፣ እግል ልእከት ርኢስ ኢሳያስ አፍወርቂ ሐቆ ለሐመደ፣ ኤሪትርያ ወግብለ ሱዳን ዕላቀት ክልኢተን ለደውለት እተ ደቀቦት ናይ መንጠቃት መትሰዳዳይ ረአየን ሐቲ ክምሰል ተ እንዴ ዘክረ፣ ለእሉ ወድያ ጅህድ ሰኒ ምህም ክምሰል ቱ ሸርሐ። እትለ ዮም 17 ሴፕተምበር እት ጁባ ለገብአ ልቃት፣ ሰፊር ደውለት ኤሪትርያ እት ጅምሁርየት ሱዳን ሰፊር ዮሐንስ ተክለሚካኤል ሓድር ዐለ። ውቁላም ምእምረት ዐመልያት ወሰዴቶም ለሸምል ናይ ሱዳኒን ሐሽም ሐካይም አልበሰር፣ ምስል ውዛረት ዓፍየት ወብዕድ አጅህዘት ሕኩመት መትዓወን፣ ምን ዮም 10 እስክ 10 ሴፕተምበር ምን ኩሉ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለመጸው 424 መዋጥን እት ስብዳልየት ባጽዕ ስርጉል ዐመልያት ዕንታት ወዳ። እለ ናይ ዮም ዓመት ፊራሮ 4000 ነፈር ልትመርመሮ እት ህለው፣ መሻክል ርእየት እግል ለዐለ እሎም 1500 ነዳላት አድውየት ክምሰል ተህየበው ለሐበረ ሙዲር ናይለ ሐሽም ፕሮፌሰር መሐመድ ኑር ሐሰን፣ እት ኤሪትርያ ለሀለ መትነዛም ትሩድ እት ሰርገል ናይለ በርናምጅ ተረት ዛይደት ክምሰል ቡ ሸርሐ። እሊ ለሰርገለ ካድም ፍገሪት ናይለ ቀደም እለ እት ኩሉ ምዴርያት ለገብአ ተውዕያት ክምሰልቱ ለሸርሐ ምእምራይ ዐመልያት ዕንታት ወመመቅርሓይ ናይለ ፊራሮ ዶክተር ሳሙኤል ከበዴ፣ እብ መቅደረት ከርስ ለገብእ ዐመልያት ዕንታት ምንመ ህለ፣ እሊ እት ክል ሖል ለገብእ ምስል ሐሽም አልበሰር እብ መትዓዋን ለገብእ በርናምጅ ላኪን፣ እት መትባዳል ተጃርብ ተረት ውቅል ክምሰል ቡ ሐበረ። መዲካል ዳይረክተር ስብዳልየት ባጽዕ ዶክተር በርሀ ተስፋይ፣ ምስለ ሐሽም ኽልቅት ለሀሌት ዕላቀት ትርድት ተጃርብ ብዙሕ ልትረከብ ክምሰል ሀላ፣ ወእብለ ህዬ ለክዳማት እት ብዝሓም መትነፍዓት እግል ልብጸሕ ክምሰል ቀድር አፍሀማ። እለ ሸብህ ፊራሮ እት ስብዳልያት ከረን ወዐዲ ቀይሕ እግል ልግበእ ክምሰልቱ እሙር ህላ። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ ወዚረት ዓፍየት አሚና ኑር ሕሴን፣ ፈዓልየት ናይለ በርናምጅ እግል ትታብዕ እተ ወዴተ ዝያረት ዐመልያት ለገብአ እግሎም መዋጥኒን ረኤት። ሐሽም ሐካይም አልበሰር፣ ምስል ናይ ዮም ዓመት እተ ሐልፈ 10 ሰነት ዝያድ 4000 መሻክል ርእየት እግል ለዐለ እሎም መዋጥኒን ስርጉል ዐመልያት ክምሰል ገብአ እሎም ወሳይቅ ውዛረት ዓፍየት ለአፍህም። እዳረት እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እት ወጠንያይ መህረጃን ለልትቀደም መጃግራይ ጽበጥ እግል አዳለዮት መትሐሳር እግል ልሽቀዩ ክምሰልቱ፣ እት መህረጃን ዮም ዓመት ለትቀደመ ጽበጥ እግል ጌማም እት ዮም 11 ሴፕተምበር እተ ገብአ እጅትማዕ እቱ ትሸርሐ። ሓክም እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ርዙቅ ዓዳት ወነባሪ እግል አተአመሮት ጅህድ ወመባደራት አንፋር ልጅነት ወመትዓዋን ሙጅተማዕ እንዴ ተሓበረ እቱ ለልትሐመድ ክምሰል ዐለ ዲብ ሸርሕ፣ አስክ እለ ለኢትኤተነ ውርስ ዓዳት ሕፍዝ እግል ልግበእ እግሉ ትፋና። መስኡሊን ልጃን እተ ቀደመው፣ እተ ትቀደመ ጽበጥ ለዐለ ጀዋንብ ፈዳብ ወሐዋን ለሸምል ተቃሪር፣ እግለ በርናምጅ ካፊ ሕፍዝ ወመዳላይ እግል ልግበእ እቱ ወመካሪት ለአርድ እት ወግም እንደ አተ፣ ሚዛንየት ካፍየት እግል ትፍገር እሉ አትፋቀደው። እት ደንጎበ ህዬ፣ እግል ዝያድ ፍገሪት ሽቅል እብ ደረጀት እቅሊም ለጅነት ሳብተት ናይል ትልህያ እግል ትትአሰስ፣ እብ መናሰበት ወጠንያይ ወናይ ሸዓብ ዓያድ ክም መዳላይ ወደቅብ ጽበጥ እግል በርናምጅ ወጠንያይ መሀረጃን እንደ ገብአ እግል ልሸቀ እግሉ መትፋቀዲ ትቀደመ። ሙዲረት ዓም ቅስም ዓዳት ወርያደት አሰይደ ሐዋ መሐመድ እብ እንክረ፣ ለትቀደመ አረእ መናግዕ ሕሉል ክምሰል ከስት ዲብ ሸርሕ፣ ምን ጽባብሕ ካፊ ሕፍዝ አዳለዮት ኢወዲ ለዐበ ድዕፍ ሰበት ዐለ፣ መትሐሳር ዛይድ ክምሰል ልትሀየቡ አከደት። ዮም ዓመት እት ዐዲ ዐዳ ምዴርየት መንደፈራ እብ 1.5 ሚልዮን ናቅፋ እብ እበን ለትበና ክልኤ ሽርም ማይ ካፊ ምን ኸዝና እት ዐማር ጀራዲን ዶር ዐቢ ለአገደ ክምሰል ሀለ ሐረስቶት ሸርሐው። ለሐረስቶት እንደ አትለው እት ሖል ክልኤ መረት እት ለእፈሩ ጠለባት ዐደጋታት እግል ለአትምሞ እብ መትሰባል ከድሞ ክምሰል ህለው ሐበረው። እብ መክተብ ሐርስ ምዴርየት መንደፈራ ምኤምራይ ዐማር መስኖ ኢንጂነር ሄኖክ ከሰቴ እብ እንክሩ፣ ብናእ ናይ እሊ አሽራም ክፋል ናይላ ማይ ወትርበት እንደ ተሐፈዘ እተ ሐርስ እግል ረሸዶት ልትሰርገል ለህለ በራምጅ ዐማር ክምሰልቱ ወደሐ። እትሊ ወክድ እሊ፣ እትለን ክልኤ ሽርም 1100 ምትር ማይ መክዓብ ክዙን ክምሰል ህለ እት ድዋራተን ለልትረከብ ዐዋሊ ዐወሊ ክምሰል መልአ ወሐላይል ዘረ ክምሰል ህለ ሸርሐ። እተ ድዋራት ዋስዕ በርናመጅ ዐማር ክሉቅ ክምሰል ህለ ኢንጂነር ሄኖክ እብ ተውሳክ አፍሀመ። ሙዲር ምዴርየት መንደፈራ አሰይድ ህዝቅያስ ውህበት እብ እንክሩ፣ ሕኩመት እብ ተካሊፍ ብዙሕ ለበኔተ ብንየት ተሕትየት ናይ ዐማር ፍገሪተ እብ ፍዕል ትትረአ ክምሰል ህሌት ዲብ ለሐብር፣ ስካን ዐዲ ዐደ እሊ ክሉቅ ለሀለ አብካት እቡ እንደ ትናፈዐው ፈርያቶም እግል ለአዚዶ ትፋና። ዋቅየት መሻርከት ወልደ እንሳት እት ለትፈናተ መጃላት መስኡልየት እግል አከዶት ለአመመ ተእሂል እዳረት ወማርሒት ምን ዮም 14 እስክ 16 ሴፕተምበር እት መዲነት ከረን ተሀየበ። እተ እብ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ዐንሰበ ወሰብ ሽርከቱ ለትነዘመ ወደቀቦት ሻባት አወልድ አንሳት እት ኩሉ አጅህዘት ወምዴርያት ለአመመ ተእሂል 42 ሻባት ሻቃላ ሻረከየ። እተ ተእሂል መባድእ ማርሒት፣ መሻክል ወእግቡይ ባልሖቱ፣ ጅህድ ሕበር ወፍገሪቱ፣ ሾረት እዳረት መሻሬዕ፣ ሰዋልፍ ወዓዳት ስያሰት ክምሰልሁመ አወልድ አንሳት ወዓይላት እተ ለልብል አርእስ ህድግ ገብአ እቱ። ሙሽተረከት ምን ምዴርያት ከረን፣ ሐመልማሎ፣ አስማጥ፣ ሐልሐል፣ ዐላበርዕድ፣ ገለብ፣ ሐጋት ወሀበሮ ለትፋገረያ ተን። ርኢስ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አሰይድ ሳልሕ አሕመዲን እተ አስመዐየ ከሊመት፣ መሻረከት አወልድ አንሳት እግል ትትአከድ ወአተላላያ ደማን እግል ልርከብ፣ እትሊ መጃል እሊ ፊራሮ ውድየት አህምየቱ ዋድሕ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ ግረ እላ ዝያድ ክምሰል ልትከደም እሉ ወደሐ። ሓክም አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ዐሊ መሕሙድ እብ ተረቱ፣ እግል ሸባባት ለልትጸበጥ በራምጅ ምንመ ህላ፣ አወልድ አንሳት ተዕሊም ባቅዕ ወዕልም እንደ ተዐንደቀያ፣ እት ቀበት ሙጅተማዕ ተረተን ክምሰል ለአገድያ እግል ልግባእ ምን አውለውያት ክምሰልቱ ሐበረ። እት ናይ ሰነት 2019 ወጠንያይ እምትሓን ካልኣይ ደረጀት ንቃጥ ውቁል እንደ ሰጀለው፣ እት መአሰሰት ተዕሊም ውቁል ለተዐደው ደራሳ ምዴርየት ሞልቂ እብ ደረጀት ምዴርየት ጀዋእዝ ነስአው። ሀደፍ ለበርናምጅ ዕውታም እንደ ትነየተው ደራሳ እት ፍንጊሆም ጅግራ እግል ልስበቅ ክምሰልቱ፣ ሙዲር መድረሰት ካልኣይ ደረጀት ጀሃን መምህር አበዶም ገብረየሱስ ሐበረ። እተ መናሰበት ሰቡዕ ዝያድ ሰለስ ንቅጠት ለአምጸአው ደራሳ እግል ክል ምኖም ታብሌት ክምሰል ተሀየበው ወኪል ኤሪና ሐበረ። ምነ ምዴርየት እት ሰነት 2019 ወጠንያይ እምትሓን ምነ ሻረከው ደራሳ ሰላሳ ወካልኣይት ደውረት ክድመት ወጠን 60 ምን ሸሀደት እስክ ዲግሪ ንቃጥ ክምሰል ረክበው፣ እሊ ዕልብ እሊ ህዬ እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ ባርካ ካልኣይ ለትወቀለ ቅያስ ነጃሕ ምነ ሰጀለ መዳርስ ክምሰልቱ ተአመረ። መክተብ ውዛረት ተዕሊም እት ምዴርየት ሞልቂ መምህር ህያቡ ገይትኦም እተ አስመዐ ከሊመት፣ በቃዐት ደረሰ ፍገሪት ጅህድ ሕበር ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ እግለ ተዐወተው ደረሰ አትናያት እግል ዝያድ ካድም መንገአት ለከስት ክምሰልቱ አፍሀመ። ሙዲር ምዴርየት ሞልቂ አሰይድ ዘርአይ በርህ ህዬ፣ መጃግረት ደራሰ እግል ትትወቀል፣ እት በራምጅ ደሪስ ወአድረሶት ለሀለ መታክል እግል ልርሄ ጅህድ ትሩድ እግል ልሰርገል ፋነ። እት ምዴርየት ሞልቂ ምን ዕስራ ወሳድሳይ እስክ ሰላሳ ወካልኣይ ደውረት ክድመት ወጠን ሌጣ፣ 242 ደራሳይ እት መአሰሰት ተዕሊም ውቁል ክምሰል ሐልፈው ወሳይቅ ናይላ ምዴርየት ለአፍህም። ሐይሳም መተቅብለትና ምን አኽባር ቀበት ዐድ ለንትዐደ እቱ አኽባር ኻርጅ ቱ። ሩስያ፣ ትርክ ወኢራን፣ ሱርያ ስታት ደስቱር ሐዲስ ለትከድም ለጅነት እግል ትትከወን ዲብ እትፋቅ ክምሰል ባጽሐያ ተአመረ። ለእትፋቅ ሜርሐት ሰልሲተን ለድወል፣ እት ዮም 16 ሴፕተምበር እት ትርክ መዲነት አንቃረ እተ ወድዉ ሓምሳይ ህድግ ሱላሲ ቱ ለትባጽሐት። ለለጅነት ምን ሕኩመት ሱርያ፣ መዓረደት ወጅሀት ሙስተቅል ምነ ትፋገረው አዕዳእ ክምሰል ትትከወን ዲበ እትፋቅ ሽሩሕ ህለ። ዐመልየት ስታት ናይ እሊ ደስቱር ሐዲስ፣ እግለ ሰነት 2020 አው ህዬ ሰነት 2021 እት ሱርያ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ወግም ለልትሀየቡ ሕርያን አርደት እግል ለአጥፍሕ ክምሰል ቀድር ልትሐበር። እሊ ክእነ እት ሀለ፣ ሰልሲተን ለድወል እት ሱርያ ለገብእ ኢቃኑናይ መትአታታይ እግል ለአትካርም ልትላከያ። እምበል እሊ፣ ሜርሐት ሩስያ፣ ትርክ ወኢራን፣ እትሊ ወክድ እሊ እት አቅሊም እድልብ ለህለ መሻክል ዐስከርየት እግል ልትሀወን መዓወነት ሱላስየት ክምሰል ለአደቅቦ ሻርሐው ከህለው። አቅሊም እድልብ አስክ እላ እት ሐንቴ መራቀበት መዓረደት ክምሰል ልትረከብ ወእብ ትሉሉይ ሸፍ ክምሰል ገብእ እቱ ተቃሪር ለአፍህም። አንፋር ድወል ተዓውን ትጃምዕ ሻንጋይ እት ዮም 16 ሴፕተምበር እት አራዲ ሩስያ ዋስዕ መትለማማድ ዐስከርየት አንበተየ። ሀደፍ ናይለ እግል ሳምን ክምሰል ለአተላሌ ለትሐበረ መትለማማድ፣ ዕላቀት ዐስከርየት አዕዳእ ድወል እግል አደቀቦት ወመስኩበት ምግባይ ኤስያ እግል አድመኖት ክምሰልቱ ትሸርሐ። እትሊ መትለማማድ ሐድ 130,000 ዐስከሪ፣ ዝያድ 20,000 ዐባይ ወነአይሽ አስላሕ፣ 600 ጣይራት ወዐስሮታት ባክራት ሐርብ ሻርኮ ክምሰል ህለው ተአመረ። ሄራር ዐስከርየት አንፋር ናይ እሊ ተጃምዕ ላተን ሩስያ ወቻይና እት ሻቀላት ለከረየ አምሪካ፣ እግል እሊ መትለማማድ እብ መትሐሳር ክምሰል ትታብዑ ተ ዲብ ወግም ሙተቅብለት ኣቲ ለህለ። ትጃምዕ ሻንጋይ እግል ሩስያ፣ ቻይና፣ ህንድ፣ ፓክስታን፣ ኪርጊስታን፣ ካዛክስታን፣ ታጃኪስታን ወኡዝበክስታን ከምክም። እተ ሐልፈ ወቅት ቅሩብ ምስል አምሪካ ለትበጽሐት እትፋቅየት መብደእየት እተ ለኢተዐወተት ሐረከት ጣሊባን ውቁል ልኡክ አስክ ኢራን ነድአት። ለእት ዮም 16 ሴፕተምበር ጠህራን ለበይአ ልኡክ ውቁል መሻክል አፍጋኒስታን እብ ሰላም እግል ለአክትም፣ እትሊ ወክድ እሊ ምስል ሰብ መዝ ኢራን ህድግ ክምሰል ወዳቱ ልትሸረሕ ለህለ። ምናተ እተ ህድግ እብ ክሱስ ለትባጽሐት መፋሀመት ለትሸረሐ ሐብሬ አስክ አዜ ኢተሀየባኒ። ሐሽም ሙሰለሕ ጣሊባን ምስል አምሪካ ለአተየ እትፋቅየት ሐቆለ ፈሽለት፣ ሕድ ለሸብህ ልኡክ አስክ ሩስያ ክምሰል ነድአ ተቃሪር ለአፍህም። ወካይል አምሪካ ወጣሊባን ሐቆለ እት ቀጠር ለወደዉ እግል ስዕ ደውረት ለአተላለ ህድግ፣ ዝያድ 5000 ዐስከሪ አምሪካ ምን አፍጋኒስታን እግል ልፍገሮ፣ ጣሊባን ህዬ ለእሉ ትወዴ ህጁማት እግል ተአትካርም እብ መብደእ እት እትፋቅ ባጽሓም ክምሰል ዐለው ልትፈቀድ። ምናተ፣ ጣሊባን እተ ዶሉ እግል ሕኩመት አፍጋኒስታን ሀድፍ ለወደ ህጁም እንደ ወዴት፣ አምሪካ እግለ እትፋቅ እግል ትሽጠቡ ክምሰል ቀረረት ተቃሪር ሸርሖ። ሐይሳም መተቅብለትና፣ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልና አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ ልታም ሀለ። አዜ ምስል አብዕድ ቃርብ ለሀለ በራምጅና ንሕደገኩም ቱ። ደሐን መ።